In a significant political shift ahead of the village committee election, the BJP suffered a major blow as 54 voters from 26 families defected to Tipra Motha Party during a joining program at Akhoimoni Karbari village. The event was attended by Manu Chailengta MDC Hollywood Chakma, who formally welcomed the new members. MDC Chakma stated that the party aims to strengthen its base by following the ideals of Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarma and working for the rights of all communities. Tripura rajyot amar jigun Buddhist jigun agon, Changma, Mog, Borua jigun agon, sigunotte pottom Buddho mondir amar raj poribaror, amar ei je Maharaja Pradyot Bikram Manikya Bahadur, tar purbo purushune banei di jeyonne, sen hudu Benubon Bihar, Agartala, hobor podo? Agartala ekkan Benubon Bihar agede noi? Ei se mondiran honna di jeye? Amar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Ei je amar Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Tipra Mothar je jibe chief head, tar attebo banei di jeyede. Changmagunore idugor sujog subida dede, mane amar jidukko Debbarma agon, Tibire agon, Rengi agon, sigunore bekkunore song suge siyede. Idugor je bibhinno bhabe sujog subide, reservation hoite ei je jagar reservation, pottom amar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya guri jiyede, jate ST gun, jigun amar indigenous agon, Nagbadi agon, sigunor jagagani jate reserve thai, surokkito thai, pottom se systeman te oi guri jiyede. Se porendi ikko amar Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya time ecche. Teyo satte jate ei je Tibire, Rengi, Debbarma, jigun jigun agon, siguno loge ama Changmagunoreyo jate hissu ekkan gori di pare. Ei senotte bilinei Changmagunotteyo jedok din bibod eje, abod eje, sekke bego agedi hare dega jai, ama Tipra Mothar Supremo Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikkore dega jaide. Siyen Bangladeshot hiju din age ama Changmaguno ugure attack oye. Gelle bojor, 1 bojor age attack oye. Ghor puri pele don, seni do sunno parapang, o tumi na no suno. Idu do mobile-o nei, hengeri suniba? Mobile-o tower-o bojei di no paron. Bangladeshot jekke attack oye ama Changmaguno ugure, ottachar oye, ama manuchchunore majjon, sekke ekmatro honna ecche amar Pradyot Bikram Manikya, amar Maharaja ecche de. Tripura rejjot emon ekkan area bad no jai, jot amar Tipra Mothabo Changmagunotte andolon no gore, Changmagunore jate ottacharito no on Bangladeshot. Senotte Sabroom nije Maharaja, te nije Sabroomot rally gocche, rally gorine andolon gocche. Home Minister Amit Shah idu sidi lekke je Bangladeshot jate sidikken ottachar gora no han. YTF, Tipra Mothar jibe YTF songothon, jubo songothon, sibe Bangladesh High Commissioner-ot jeinei tala mari degoi, gherao gocchegoi, sunnoi do. Bureau Report, Chini Khorang.